আছে, নিমিট গৈ আছে। Guys, silok anu videolok takam régamém kumrík sérung, ngo dolung dung ha molang gammar gasum ding kaum video bimané ma rempi noodle sém ekdom challenge iyé konéng aumko, Deepika, Deyamoti, odokké ngokké Urmila. So Doley ako, Pegu annyiko. Pura dik tani duji yapu pilté yapu. Ngolukké kaibu sin kallo. Kaibu judgesé ida pura ekdom judgesdé. Odokké supak let's go idam apa bu bipo apa. Odokké sok dong ayo nolu video hand apa kabitíl lula. So supak ngolu Doley rokka dopo moyé. No kulipoto. One, two, three, start. Go. Irma, Irma, nolu Irma. নিমিট গৈ আছে, নিমিট গৈ আছে। खाओ, पियो, मौज करो, आराम करो। 35, 1 নিমিট দিয়া হৈছে দেই, 1 নিমিট। 1 nimit débo, lomnato. Lomnato, 1 nimit débo, aro, পইচা পাব, 500 টকা পাব। বেৰা, ইয়া, ইয়া, বেৰা। 500 টকা দিয়ে। 500, 1 নিমিটৰ আদায় হ'ব লাগে। 1 নিমিট 27 ছেকেণ্ড গ'ল আৰু, আজি গ'ল আৰু পাঁচটা গ'ল। অ', 1 নিমিট পাঁচ কা। নিমিট, নিমিটটো গণনা হ'ব। অ', নিমিটটো গণনা হ'ব। Lomnato. Ngolukké Doley, Doley. Urmila Doley, ngolukké donamko idung, kangkanpé. Ayo, sok doba iya, jate poisa 500ko paipé. Poisa 500 orang sok paipé, galuk gasorko ganaipé. Yes. আদায় পাইছেনে? Adai ka, ye. Aro bo, 2 nimit 16 second. Odokké supak ngolukké Deyamoti. One, two, three, go. Deyamoti Peguko dodung, odokké ire sok doba iya jate poisa 500ko pai, poisa 500ko panggéla. Odokké kintu galuk gasorko ganai banda ngolukké ire. 1 nimit tui kaiya pabo, aro 1 nimit dokka ngoluk aro. Besi bo bole poisa paban mabo, Urmila Doley bo sin 2 nimit parko, bíkké kei nimit parkoson ngolu lamabo. Aro sujung ma kori dodo lula ibo. Odokké YouTuber Pegu bo tindakbo. Hey. YouTuber bo su gonona kori pare, donko dura bar do namba, are jon da bang iya tul dung bar. Hey, iya lain bo sin da bo ka dalet garung, dalet mule bo ka peli ya bo. Dole mo, dole mo, mo ka peli ya. Abi ko luksan ka, ada patu sangge ko luksan kong ka. Ada. 1 minute. One, two, three, go. Action. Ako ida dipika dodo, ida dipika dodo, nang sina iba meno ti dodo, dikila na pa ngomong suku ngabo. Ida, bonta system ma ila ibo. Bonta system ma. Itu ina akoné 2 nimitko, akoné 2 nimit 1 second kong da, ko ko 2 nimit second mo adai di. Ada ngoluk raga maka pa YouTuber ngoluk kangkanpé. Lomna doléko suba suba ka, ora nowar pa siya pa ko, pa nga sinda jago tauda, lomna konam lai. Aku pom pom pa singa singa sundul. Ngolukké YouTuber poisa 500 500ko donamko kelai duk silok dinso. YouTuber Pegu, Debojit Pegu. Uni unko dot dot sin atí pítak aru bane. Ngolukko ida. Adai ne? Ada. Guys, competition nobo kabo. Ha, noodle packetdé jua díkdumang. Odokké sé amindéko. Urmila Doley, odokké Deyamoti, odokké ngolukké Deepika. So, bulu aumdé doka monsuka, odokké sék dobaton ngo resultdém bipa, odokké alak sé poisa dung. Odokké so, nol masrané sék jikitonémé, sék jikitoné masra. No jikitoné masra ne? Masra, nokké? Masura. Nokké? Masurai. Odokké ngolukké judges dung, ngolukké arékai, ngolukké belesi Burma kal dung, odokké sé apun judges ong abo. So, no, sék jikitoné mada. Ami mintok, sék jikitoné mada. Apun. Odokké so supak ngo announce poyé sék jikitoji. Nolu tallu rakbo sék jikiton émna. Acha, so guys, supak winnerdé ngo select poyé. Winnerdé sék édík dotorambol ngolukké kangkanné cutené konéng Urmila Doley bí doto 2 nimit 21 second, ngoluk Deyap doto 1 nimit 57 second, odokké ngoluk sé Deepika doto 1 nimit 51 second. Gotike nimitdém kal gumlo, bí winner, odokké nokro hubessa. Sék bitok sék. Yapako, yapako, yapako. Odokké nolupa. Asinang caglikdo, muro yampo dotíl lulang dei. Odokké lékonda ako nolu doyen do main. Jikipam ne ekdom energy lalang dei. Okay, ida galuk gasorko ganala. Bye bye. Bye bye. So guys, sewong abo, dhemali ak video moto, silok video kapokaton, naipakaton like, channel jodi anu guys subscribe la logote ruinga duné bell icon press la mola odopé ampin related lo video kírang guys. Upload dana pada bor ke ida bulu yampo competition next bulu like ko odopé nom ríké sami sekam.